Diabolo ena law bola-bola mahudo ini yo alawelo geduna ai Yesu yo fuyo yo law Galeli meagaina hiamwe ai yo mia, na Yalua Tabu na mahidana. Yesu yo law meagai hese be hinage yo law meagai hese yo law guguya. Lawa mahudo ina so ita na so kawa guyaguya e. Yesu yo lidi yo law Nasaleti meagaina ai hiamwe ai mahakalina ai name yo miamia. Sabati na yo law dubu yo tapalolo. Dubu babada di profet Aisaia ena buka sofene i be nage name abe i aifatifatili. Yesu buka na yo so ena be gana mo yo fatili lawa lisidi ai. Yesu yo aifatifatili na yo poge, Yaw bada Yaluana wata ai fenegu, be yaw wata gonoana be wasana guyaguya na abe ya duai. I law taw fafagogo gesa, i law wayawaya geduna ai taw mia, i law mata heahea lisidi ai abe amagaiti ita fuyo he, yo hinage wapi luhana ai kamna hea mahudo ina taw abina. Wai bolimana wata Yaw bada ai fasinabo. Yesu aifatifatili yo gehe na yo duuna. Na lawa mahudo ina wata so kaikai kiwa ai kumakumanini. Pan sosibai fatifatili ne ta aifatili wata edi baisa hudo i ini sonuanua tuhi wata ini ena fatifatili. Na Yesu yo kawa ta pulo ne ye fatilidi wata ta awaite wata so tubutubu. Lawa mahudo ina so failo ina so hosoli. So kawa wai wata ini Josep natuna. Lawa mahudo ina ena pulo. Yesu yo poge, wananaha moho gega ena talaguguya lai ti wale itini ena meagai ai. Huyana talaguguya Elisa ena huyai ai kaikai habu wata Isalaela ai so uli heaya. Huyana ge i usa be bolima fayona na hapuna. Yaw bada ge Elisa ifa tamali be kaihabu esega Isalaela isagu. Na imoho yo fa tamali be kaihabu esega esega dobu haisai yo sagu hidi. Yesu yo hola yo pulopulo. Huyana profet Elisa ena huyai ai Isalaela ai wata lawa taudi, na wapidi wata so bonubonu. Elisa ge lai ifa yawasi. Lawa esega mo ifa yawasi wata Naaman, Isalaela adi waiunu edi baisa. Lawa mahudo na ta aname so ai failo law Yesu lisinai ai wata iti Jus. Som so failo i wata soka iwa wai hidohanana yo sibai. Nasaleti lawa di Yesu so nili taluhi aba tapalolo lumanai ai. So nili kookoi so sai dakodako dudunai be nage tipei taluhi be abe imate. Na imo Yesu bolumaga solasola di ai yo sola yo law e yo kalamahano na Nasaleti yo law afulei. Yesu Galeli dobu na mahudo ina yo luhui na yo law guguya. Na lawa baiwadi so law watai. Na so laoma wata lawa wahi wahi di so ledima, nima di heahea yadi, mata di heahea yadi, haisa geti yehoyeho, geti faifailoi, yo geti pulopulo, na imoho Yesu mahudo ina ifa yawasi. Lawa kapua di heahea yadi so ledima Yesu lisinai ai. Na Yesu yo pulo duidi. Na kapua heahea yadi na lawa gana audi ai so kalamahano na so alaw alawi. So kawa, unu wata Yaw bada Natuna. Lawa baiwadi ta aname wata so hosoli na Yaw bada so law toi. Na Yesu ena taw paisoa olidi 12 yo abidi na yo aledi hesadi apostolo. Na apostolo di mafaida na so yeho na so sikulu ini ena lawlaw yai. Samalia lawa na guyaguya ena ena dedede. Lahai esega loia hese yo laoma Yesu yo lafudadai. Yo poge, Taniwaga, ani soma abe ya ginauli be yawasi miamia fahina ya abi? Yesu alinana yo bui. Ani soma guyaw ena lagwaga yo bukanai ai so uli? Em guyaw Yaw bada ufanuha manua gehem, yaluam mahudo ina yo em kadidili mahudo ina ena. Na lawa mafalem taw mia ufanuha doha wofanuha fuyohem. Yesu loia lisinai ai yo pulo yo poge, em pulo yo dudulai waidi. Umia watai wata abe yawasi miamia fahina usawali. Ini moho loia yo fanuha wananahai be nage ifa wananaha wata tau moho ne yo dudulai, be tau moho na yo laubaiada. Sai wata hidagu? Yesu ena pulo yo bui dedede yena. Lawa hese Yelusalema ena yo lidilidi lau di Yeriko. Be lawa na tau aigafu nimadiai yo tole lawei. Ena ginauli mahudoidi so tanoidi, na so talai, mate ena niduyai, na so gela afulei. Nei sinalinayai tau aitalasam lawana hese wata edaedanayai yo lidilidi. Ini moho lawana yo ita, edaeda diana hese yo lauwatai be yo gela afulei. Doa hinage Libai lawana hese. Yo laoma dobunayai be lawana yo ita na yo taugegei be yo lau. Lawa hese Samalia ena wata edaedana yo lauwatai be yo lidilidi ma. Na lawana lisinayai yo mahano. Huyana yo itaitai wata nuana yo muyaei. Yo lau be bonuna yo faaadi na kaleko ena yo panidi. Ena gamogamo hewanayai yo tauli na yo lawei, tau kadakadau lawadi edi lumayai na yo itawatai. Lahai yo tili na Samalia lawana yo fanuha ena kadau i kadau fuyohei. Moni yo abi be luma tau itawataina yo fenei na yo fapulo yo poge, waidi lawana u itawatai. Na lisinayai moni laina fisa wo fapaisoa abe ya famaisa fuyohei. Nameai na Yesu yo laubaiada lau loia lisinayai. Lawa faihona lisidiyai wata lawana sai yo faamagai fuyohei ini lawana tau aigafu so talai dianayai yo mia? Loia yo poge, lawana ini tau lau famuyamuya. Yesu loia yo fapulo, u lau na laulauna eseesegana u ginauli. Lahai esega tau faginauli lawana yo laoma Yesu lisinayai na yo laubaiada. Taniwaga guyaguyaena, som abe ya ginauli be yawasi ge anasiga ya sawali? Yesu yo pulo lau lisinayai, idohana na wo kawa guyaguyau yegu? Nameai lawa esega moho sai ini yo guyau, ini wata Yaubada. Ini moho yena wo fanuha yawasi ge anasiga u abi, Yaubada ena laugagayo u lauwataidi. Taga wata ye fanuha abe ya moa abiyei? Yo laubaiada. Yesu alinana yo bui. Tabu u aitoha, tabu lawa hese lahona mahidam au lumagwau, tabu u aigafu, tabu u laubwalabwala, tamam yo tinam u heasisiedi, na hidam u fanuha doha um wo fanuha fuyohem. Tau faginauli lawana yo poge, waidi laugagayodi mahudoidi ye emoa abiyedi. Makakaliguyai na yo laoma be wai. Som yohola i fanuha, iboge ya ginauli, be ya mia be ge anasiga? Yesu yo ita lau lisinayai na mafanuhana. Yesu alinana yo bui, yena wo fanuha guyaguyau, u lau be em ginauli mahudoidi u uneune afuledi, na monina tau faginauli gesagesa u fenedi. Na abe u faginauli galewayai. Na gedunayai, u laoma be u lauwataigu. Huyana tau faginauli lawana yo failoiyei som Yesu yo puloyei nuana yo fatubu yo heyaya. Matapaana yo faginauli yo yo ayo ena ginauli i fene afuledi. Yo kaikewa bui Yesu yo lau afulei na yo lau. Gedunayai Yesu tau fageduwataina yo fapulodi. Yaubada ena aba aitaniwaga dobunayai luhuluhu launa wata tau faginauli lawadi lisidiyai yo pilipili. Huyana Yesu ena tau fageduwata som so failoiyei nuadi yo hosoli na so poge, aboga sai abe yawasi? Yesu yo ita lau tau fageduwataina lisidiyai na yo poge, lawa lisidiyai som ge gaeyadi wata Yaubada lisinayai ginauli mahudoidi gaeadi. Petelo yo pulo lau Yesu lisinayai: Masawa ginauli mahudoina e gela afulei na e lauwataim. Som wata be ema ainauya? Yesu pulo yo bui, yena sai ena luma, afa haidana, afa lofuna, tinana, tamana, afa natuna, yo ena paisowa yau debaguyai so gela afuledi, yawasi ge anasiga abe ti sawali. Ini moho yo ouli saluma so guai abe ti gedu, na saluma so gedu abe ti guai. Eda dedede ati lafamuyamuya ta paisowa. Lahai esega Petelo Yesu yo laubaiadayei: Tanuwagagu e, mafisa hidagu abe ya pulo gigili huyana heyaheyaya yo ginauli gaguyai? Abe ihisai faligigi luaga? Yesu yo pulo: Ate faligigi luaga. 70 uabigogoi mahidana faligigi luaga. Nai te Yesu yo nuatuhui huya ououli ta pulopulo gigili, na hinage Yesu dedede yo dedei. Yesu yo pulo: Yaubada ena tanuaga meagaina teme ana audoha. Wasawasa hese yo fanuha ma ena taupaisowa ena hagahaga ifadudulai. Ena taupaisowa esega yo ai hagahaga ganayai. Laina 200,000 teme bolimai fisa paisowana maisadi. Tapaisowa maisa gesa ate gonowana hagahaga ifamaisa be tanuaga yo pulo: Tene lawana ma ena boga au uneune afuledi, tipaisowa be adi hagahaga maisana. Taupaisowa gesa yo tulihobalidi tanuaga yapanayai na yo pulo: Ae unuatalu gaguyai na agu hagahaga gauyai abe mahudoina yafamaisa. Tanuaga ena laufamuyamuya yo lau tapaisowa gesa ganayai na hagahaga mahudoidi yo nuatu afulei, na yo bi afulei be yo lau. Huyana tapaisowa maisa gesa tanuaga ganayai yo bi afulei be yo lau, hidana hese tapaisowa yo sawali, yo ai hagahaga ganayai. Laina doha wamahia fati paisowa maisana. Tapaisowa falena tapaisowa yo sawali, yo tohaina yo pulo: Au hagahaga gaguyai moni ufamaisayama. Falena taupaisowa yo tulihobalidi na yo pulo: Ae unuatalu gaguyai, agu hagahaga gauyai abe mahudoina yafamaisa. Na falena taupaisowa yo pei luhuyei fale masigiliai, anasigana ana hagahaga ifamaisa. Tapaisowa nidudi so itei aisana yo tubu teme ate nuadi idudulai so lau tanuaga ganayai na ginauli mahudoina so fapulo. Wasawasa ena taupaisowa yo waleyama na yo pulo: Ou tapaisowa heaheayana. Au hagahaga ye pulo afulei paana ou wo kaihabaigu. Ou iboge u ginauli eseesegana. Tanuaga yo gahe duma be taupaisowa heaheayana yo pei luhuyei fale masigiliai, anasiga ana hagahaga ifamaisa fuyohei. Na hinage Yesu yo pulo: Tetei doha abe tamagu galewayai iginauli lawa mahudoidi gadiai, ena ate hidau u pulo gigili nuauyai. Be Palao yo ena tahogalahi Isalaela so tafowataidi be tifafuyodima edi tapaisowa. Lahainayai Isalaela Aikupito tahogalahi so itedi so laulaoma, iti so nuatu sawali so walo fuyohedi Palao ena tahogalahi yo gelaha kayakayana bolibolinayai. Mahudoidi so wasabu na sotilo: Hidohana na Aikupito te lau afulei, ita abe tamate. Yesu yo fatamalidi taufagedu wataina tilau, tilauguguya yo tilaufaata lawa meagai hudohudoiai. Huyana so fuyoma Yesu ganayai ena so dede aisana so paisowai. Aga Yesu yo habaidi be so lau meagai fafamatanona nidu heseyai huya kuukuu. Be wagayai so gelu be so lau nidu hese meagai gelegelenayai. Iamo nehe lawa taudi Yesu be tafagedu wataina wagayai so gelu ati itedi. Be iti lawadi so kaitafo wataidi meagai nidu hesenayai. So guai be huyana Yesu be taufagedu wataina so mahano lawadi taudi so nonoha so fai sawaliedi. Lawa boluna 5,000 luheluhe amoho. Na tinatina be wawaya ate tifatilidi. Yesu ena fanuha yola iwananaha lawa gadiai. Be Yesu ia ganayai lawadi adi audoha sipisipi ate tanuwagadi. Be yo faatadi na adi wahiai yo fayawasidi. Mailafina yo toleyama, Yesu ena taufagedu wata so fapulo: Ai mailafi na ate meagai hese diadayai. Ufatamalidi lawadi be tilau aisana tiabi be tiai. Iamoho Yesu yo pulo lau taufagedu wataina gadiai: Aisana afwenedi be tiai. Na ena pulo so fafuyo. Idohana abe aiginauli? Ai teme falawa faligigi na iha luaga kakalidi moho gamayai. Yesu tafagedu wataina yo fapulodi be lawa taudi tifapulodi be hawahawa hewanai tiduuna. Na tidalidi 50 be daili esega, 50 be daili esega. Aga Yesu falawa faligigi yo abidi na iha luaga kakalidi yo kaikewasai galiwayai na yo lautoi tamana ganaai, aiaidi yo fenedi. Aga Yesu falawa be iha luaga yo abidi yo ifiifini. Yo fenei tafagedu wataina gadiai be lawa so fenedi. Tafagedu wataina aiaina so fahakwawilo na ate igehegehe. Lawa mahudoidi so ai be gonogonoadi. Yesu ena taupaiso i fapulodi be wagayaai tigelu na tilefa dohe nidu heseai. Na ini abe lawa mahudoina i fapulodi be tifuyo edi luma. Maesegana Yesu lawa yo fadabalaladi be so fuyo edi luma, yo sai oya papalinaai yo tapwalolo. Ini ibona namea na yo tapwatapwalolo be yo masigili. Na howana so lefa dohe wata ge uluna na ge ahena. Yesu ena taupaisowa edi wagayaai so gelu be bena ge tilefa dohe nidu hese. Imo edi lefayaai na yo masigili. Na imo yo hola ge nidu hese ti mahano, iti wata oula bolinayaai. Edi waga so lefalefayai na imo yo mwahupana yalasiwa so afatupa matai. Yesu yo tapwatapwalolo be ena tapwalolo yo gehe na yo idi lau ana hewahewali lisidiai. Yo idi lau wata howa hewanaai yo awa dohe lau. Hia moe waga yo ita wata yo awa lau edi waga. Yesu ena taupaiso so ita lau be edi baisa so ita wata so asabu heai. Iti edi nuatu bena ge unauna so itaitai. Na Yesu yo sibai wata so asabu be haai na yo wale lau yo kawa, "Tabu au asabu, yau." Pita yo pulo lau Yesu lisinaai yo kawa, "Taniwaga, yena unu, u fapulogu be ya lawa howa hewanayaai." Yesu Pita yo fapulu yo kawa, "Na u lauma." Pita yo lidi wagayaai na yo awa lau Yesu lisina howa hewanayaai. Yo awa lau be ge lofana na matana yo biafulei Yesu lisinayaai na ge laha be hwayahwayau yo kaikaikewaidi, pana togowadi wata solaina hwayahwayauna wata yo kadidili. Pita yo asabu hea na nuana yo belubelu be howayaai yoyoli. Yo alau yo kawa, "Taniwaga, u saguhigu." Maesegana Yesu yo tadulidi wata nimana yo abi. Na Pita yo fapulu yo kawa, "Em sunuma begana wata gonowana, na hidohana nuami yo belubelu?" Huyana Pita be Yesu wagayaai so gelu, hwayahau maesegana ai huehueni yo falautom na howa wata yo damwali palapa. Ena taupaisowa so ita wata so kauha na so tapwalolo lau Yesu lisinaai so kawa, "Wananaha unu wata Yaubada natuna." Taulai esega kapua heaheana yo luhui yo tinalai esega wahiwahina Yesu yo fayawasidi. Huya maesegayai Yesu na ana hewahewali mafaidana wagayaai so gelu be so dohe lau meagai hese hesana Gelesa, na nameai lawa so miamia. Huyana so mahano lau howa toditodina nidu hesenayai, lawa esega kapua heaheana yo luhui yo tafo sahema Yesu lisinayai. Wai lawana wata yo kadili hea, be gega na lawa sai i tohai ye i pani didini. Lawa wata ahena yo nimana so panidi seniai na ini muhu, huyo ouli wata senidi yo kaikai utusinidi. Wai lawana wata kokowaga duifidiai yo miamia. Na lahaidi wata abi walawalawie i maihona. Na maihonadi hinaga abi walawalawie i lahai. Ini wata ge kaleko i lioilioidi. Na fuyaisadi wata abi kaikai tomotomoi daayai. Huyana taulaite yo sahema Yesu lisina, tulina yo gwalei Yesu nuanuanayai na Yesu yo pulo lau kapua ne lisinayai. "U kala mahano, wai lawana u lau afulei." Taulai kapuana heaheayadi wa yo lama Yesu nuanuanayai yo tulibono na yo alau i fahi ainana lailaidiai, "Som u fanuha yau lisiguyai, Yesu, unu Yaubada natuna? Ae tabu u tohaigu." Na Yesu yo laubayadai kapua wa, "Unu wata hesam som?" Na alinana yo bui yo kawa, "Yau hesagu wata Legion. Ai wata e ouli heana." Lomen ena tau ihala wata ai tausan fisa ai gana alonayai. Taulai kapua heaheana lisinaai so kala mahano wa kapua wa Yesu so laubayadai. So ka, "Ai tabu u fatamalimai dobute ai lau afulei." Maesegana salai baiwana wata diai so suasuali. Be kapua wa Yesu so laubayadai so ka, "Gonowana u fatamalimai ai lau ne salai luhadiai." Maesegana Yesu yo kawa, "Na au lau." Kapua heaheadi wa taulai lisinaai so kala mahano wa so luhu lau salai luhadiai. Na salaidi wa so leo fahi wata dada lailaina so hoadiana wata so spidi solidi so lawa. Be mahudoina howai yo kapulolo. Salai wana baiwana wata laina 2000. Huyana salai tau ita wata som so ita yo tubu, so tafo solidi so lau meagai lailaina na lawa mahudoina so fapulo. Idohana Yesu som yo ginauli wata iti so ita. Lawa mahudoina meagai lailaina so sahema wata lawana wadubona ana wai heaheana wa so ita yo dudu na daudau mwali na kaleko wapinai so toledi. Na som yo ginaginauli wata ana audoa lawa dudu laina. Lawa mahudoina som so ita wata wananaha na so asabuhea. Be Yesu so laubadai be nage ilau. Be Yesu ena ginauli yo nonohaidi. Mafanai hoai be nage wagai tigelu na lawana tawai. Kapua heahea di lisinai wa yo laoma Yesu yo laubadai. Yo kawa gonowana abe talau e. Na Yesu yo kawa, o gega eana. Na efanua be nage ufuyo ulau be hafaidam yo am boga mahudoina ufapulodi Yaubada som yo ginauli lisimiai. Na hidohana Yaubada yo lau famuyamuyai. Be taulai wa yo fuyo yo lau be lawa mahudoidi yo fapulodi. Hidohana Yesu yo saguhi. Lawa mahudoidi ena pulo so failoi wata so ka ewa waidi wata be sai. Be Yesu yo fuyo yo lau nidu hese mafanahe hoali. Eduhia mahana wata. Lawa taudi hudoi so lama be so fakoa wilodi. Na lawa dine humna ne gana alonai wata tinalai esega dalaha yo miamia afulei bolima olina 12. Ena moni mahudoina yo fapaisoa be talauna mo mahudoidi yo famaisadi be nage tisaguhina. Imo som so ginauli wata ge tifafayawasina, so fafala imoho ana wahi. Tinalai ina wasa yo abi wata Yesu lawa taudi wahiwahidi yo fayawasidi na yo nuanuatuhi yo kawa. Yesi bai hinage. Ibe ena kaleko ne abi dadai yau hinage abe ayawasi. Benai benai yo kanene sai Yesu gedunai na ana kaleko yo abi dadai. Maesega na Yesu ana kaleko yo abi dadai, ana wahi ta dalaha yo miamia afulei wata hinage yo gehe. Maesega na Yesu mayane yo abi wata ena kadili wapina gana ona wata yo gehe. Be yo tina bui ni laubada. Hei sai yo abi dadaigu? Ana heho hai so kawa, Ewa lawa yo ulihea wa isolam so fakoa wilom na so tautau yasa o oliem na. Abi dona medo ulaubada? Aina di yo bui yo kawa, Na sai yo abi dadaigu? Maesega na medo yo pupu wata tinalai hese yo tuli bono Yesu ahe panai. Yo tabutabubunu yo asabuhea. Na Yesu yo fapulo yo kawa, Ae som ye ginauli wata yau u na ye e awasi. Na Yesu ilisina yo pulolau yo kawa: Em sunuma mahudoina wata yo ginaulim be wo yawasi, u lau na u kauha. Lahai esega, Yesu teme yo laulau faata bolu lailaina gadiai, gelegele hoadiana yai, be lawadi solauma ti atai. Yesu wagayai yo gelu hoadiana yai, na solasola yo fenedi, na yo pulo gadiai. Yo duuna waga alonayai, na lawadi yo faatadi. Yesu yo fapulodi tene dededena: Taumauma hese yolidi yo lau tuma nidudi yo umahidi. Huyana tuma nimanayai yo fafapeiedi, tuma nidudi sobeu edaeda hewanayai. Be kiu solofo solauma tuma ne soaidi. Tuma nidudi sobeu daa hewadiai, tano wananaha yo kakali. Tuma daa luhanayai sobeu sokini sahema heula. Iamo tuma nidudi ate tiluhu tano luhanayai, huyana sinali yo tala be gigibwali lugudi sohohoya na somate. Iamo tuma hesolodi sobeu hawahawa nili luhadiai. Tumadi sofatubu sokini. Iamo nilinili soyafaidi. Be tuma nilinili luhadiai sokini teme ate anihodi tanona luhanayai. Na nidudi sobeu tano guyaguyaenayai. Tumadi sokini sahema na anihodi sotoledi. Teme 30, 60, ye ma 100 gonogonowana anihodi doha tuma soumahidi. Sai fafabeau idoge uata atai. Tene dededena teme tafagedu wataina sonua ponopono yei. Be Yesu yo pulo faamagai. Tuma teme Yaubada ena pulo. Sai Yaubada ena pulo yo atai teme edaedana. Iamo sai ate inumatu sawali, abe Diabolo ibia afulei. Tano daadaa teme sai Yaubada ena pulo yo atai makauhana. Iamo huyana pilipili ye heyaya yo faalodi teme yo lau hudoi. Tano nilinilina teme sai Yaubada ena pulo yo atai, iamo sinali kuukuu moho nuanayai. Paana ginauli fanufanuhadi sotanu wagai. Ganayai, lau faata yo ataiedi ate anihodi. Iamo tano guyaguyaena teme sai Yaubada ena pulo yo atai, yo kawawananaha yei na anihona yo tole. Teme eda dedede ana siga. Yawedo. Yesu Keliso, Yaubada ena aba tanuwaga meagaina pulona yo dedei. Yesu tautau hese yo pulo yei. Yaubada ena aba tanuwaga meagaina anihona teme doha ailugu tumana. Lawa hese ena umayai yo umahi. Abina te ata ailugu anihona teme yo kakali duma tuma mahudoidi gadiai. Iamo huyana ailugu anihona yo kini, yo fafuyo hawahawa lailaina uma alonayai. Be kiu mahudoidi so lofoma be edi aba ayawasi lagadiai. Yesu dedede hese yo pulo yei. Yaubada ena aba tanuwaga meagaina, ana au teme doha falawa aba fasesena. Tinatina abe ma falawana ti faesegahi, na falawa abe ti fasese ganayai. Yaubada ena aba tanuwaga meagaina, ana au teme doha ginauli hese namanamalina lawa hese yo pulugofahi. Meagai hese lawa gesagesayai. Lawa hese ginaulina saisaina yo sawali na hinage yo fuifafuyo. Lawana teme yo kauha duma. Na yo lau ginauli mahudoina yo uneune yei na monina yai tano hese idoge i unei. Yaubada ena aba tanuwaga meagaina hinage doha kae matamata pouna. Huyana kae ta uneuneena yo sawali yo uneune mahudoina. Na monina yo uneune yei fafuyo. Aga Yesu dedede hese yo fapulodi. Lawa safaledi edi kawa wananaha iti edi laulau guyaguya edi, na lawa heselodi so ayooyedi, teme Yesu yo pulo yei teidoha. Lohelohea luwaga so lau be dubu yai so tapwalolo. Lohea heselona teme takesi tau tanotano gogoina, na heselona teme dubu edi tanuwaga. Dubu tanuwagana yo tapwalolo teidoha. Agutoi Yaubada. Yau ate tau heyaya doha lawa nidodi, tau mata ouli, tau aigafu, ate ti dudulai. Yo hinage doha takesi tau tanotano gogoina. Tautau hese teidoha. Ye aihudi maluwaga solasola esega luhadi yai. Yo ye fenefene moni yo aiai gadiai. Ia moho takesi tau tanotano gogo yo towolo dia wananaha yai. Dubu tanuwagana ate diana yai. Na ate i kaikewa sai galewa yai. Ia moho nimana gabagabana yai yo toledi na yo tapwalolo. Yaubada i famuyamuyaegu paana yau teme heyaya lawana. Na abuga Yesu yo pulo. Yau ye pulopulo dudulai. Yaubada yo atai takesi tau tanotano gogoina ena tapwalolo. Na yo faamagai teme ia yo dudulai. Iamo ate i fanuha dubu tanuwagana ena tapwalolo. Lawa nualidilididi Yaubada abe i abi itinidi paana so nualidilidi. Lahi esega, Yesu yo lofaata, na heahea tau ginaulina, yo hinage moni tau tano gogo, so lama esega be Yesu ganae so ataatai. Dubu babadadi nidodi, so iteite me Yesu tau heayadi yo ababi komaninidi. Na iti luhadi yai so fatubu be Yesu so fafaheaya. Yesu dededena te yo fapulodi. Neehe teme lohea hese, afa natuna luwaga. Natuna kakalina yo towolo, be tamana yo fapulo. Tamagu, egu ginauli aisadi, sinalina te ganae u fenegu. Ganae tamadi yo towolo, be edi ginauli yo dailidi afa natuna luwaga gadiai. Ate lofana, natuna kakalina ena ginauli mahudoidi yo abidi, na yo lau eda lofalofa yai. Namehe, miamia heaheayana yai, ena moni mahudoina yo lau guyaguya uyei. Gedu yai, natunana kakalina ena ai miamia yai, teme aiwesali yo tubu. Na ia ate ena moni, be doge aiai i gimwala. Paisowa esega yo sawali, teme salai yo fafaaidi. Ia ate i kaoha, na yo wesali, be salai adi aiai yo aidi. Gehegehena yai, natuna kakalina ibona ganayai yo pulo. Aisana tetenaha ye ginaginauli? Tamagu ena taupaisowa mahudoidi ma adi aiai. Na yau tetenaha ye aiwesali. Abe ya fuyo tamagu ganayai, na yakai habai. be ya fafuyo tamagu ena taupaisowa. Natuna kakalina yo fuyo yo lau tamana ena meagai. Huyana ia yohola eda lofalofa yai, tamana yo kaikewalau be yo itei, na yo famuyamuyaei. Tamana yo kaitafu yo lau natuna ganayai, na yo tohai, na maidana so kisi. Natuna yo pulolau, Tamagu, yau heahea ye ginauli Yaubada ganayai, yo hinage ou gauyai. Yau ate natuu, pana ate yagu yau. Ia mo tamana ena taupaisowa hese ganai yo pulo, U lau u heula, be kaleko guyaguyadi u abidima, be natugu u faliu. Ena rin nimana yai u tole, na ana sendolo ahena yai u tole. Aboga gamogamo guyaguyaena au tohai, be toleha ta ginauli, na ta kaoha. Pana natugu yo mate, na nai yo yawasi fuyo. Yo yababa, na nai ye sawali fuyohei. Aboga lawa mahudona so fatubu kaoha. Ate lofana, natuna lailaina ena aipaipaisowa yai yo fuyoma. Miusiki yo lei dagugudi yo ataidi, na nuana yo ponopono, teme aisana yo laulau. Huyana natuna lailaina yo sibai, idoge iina yo fuyoma, teme yo gae heaya, na ate i fanuha i luhu fale luhanayai. Tamana yo kalamahanoma be yo kaihabai, idoge ti luhu be ti kaoha gogo. Ia mo ia yo wayo. Natuna lailaina yo pulolau tamana ganayai, Bolimadi tene luhadiyai, ma nuagehegu eu ye paisowa, na ate ya moa apei. Ia mo yohola ate gouti lai u fenegu, be ma fahaidagu ai kaoha. Ia mo natuu ena ailau yabayababa yai yo fuyoma, ana gouti guyaguyaena wo tohai. Tamana natuna ena pulo yo bui, Natugu, ou teme yau oli mahidagu. Egu ginauli mahudoina teme euu. Ia mo sinali te ganai ta kaoha, pana iiu yo mate, na sinali te ganai yo yawasi fuyo. Yo yababa, na sinali te ganai te sawali fuyohei. Lahai esega Yesu ena tafageduwataina fahedu yo abidi, Petelo, Diemisi be Dioni. Tene ia Dionina ate Yesu i fababatiso. Yo abidi so lau oya lofafana hewanayai, so tapololo. Aboga so tapotapololo, na so kaikewalau Yesu ana au yo bui. Ana au yo namanamali doha sinali, na ena kaleko kafudi doha mala. Ate gonowana tano ubuyai sailai i ohabi i kafu doha tene kafuna. Aboga Mose yo Ilaisa so taamagai. Iti adi taluaga boli mahandile ati miai. So taamagai be maidadi Yesu ena mate so olibai matadayai abe i tubu Yelusalema yai. Huyana Mose yo Ilaisa maidadi Yesu so pulopulo, Petelo yo pulolau Yesu ganayai, Taniwaga, yo guyawana be ai naaha. Abe gwau faihona a ginaulidi, ou euu, Mose ena a, yo Ilaisa ena a. Petelo yo asabuwana be ate aisana i sibai yo pulopuloye. Huyana Petelo yo pulopulo, yada yo lama yo fakotawaidi. Na luhanayai alina hudoi so atahi, yo kawa, Tene natuguna ye fanuhawanahai. Au ataatalau ia ganayai. Ena tafageduwataina adi tafaihona so asabu, be so beulidi tano hewanayai. Aboga Yesu yo abidi na yo fapulodi, Tabu au asabu, au towolo. Huyana so kaikewalau, ate sahese ti itei, na Yesu mo ibona so itei. Oya yai so letasolidima, Yesu yo laugagayoedi yo kawa, Aisana au itei, tabu sahese au fapulo, i lau be Lawa Natuna mateyai i tolofuyo, gedunayai aboga lawa au fapulodi. Lahai esega Yesu wasa yo abi Lasalo teme yo oha i palapa. Lasalo yo afalofuna luaga, Malia yo Mata, iti teme Yesu afaidana guyaguyaedi. Huyana Yesu wasa yo atahi, yo pulo yo kawa, Tene ohaina mateyai ate ana siga. Ia mo namanamalina guyaguyau abe Yaubada i leama. Yesu haidana yo fanuhadi, ganayai tema aha yo saosao lahai luaga. Yesu yo pulolau ena tafageduwataina gadiai yo poge, Ta fuyo geduda be ta lau Diudea. Ena tafageduwataina ena pulo so fafuyo, so kawa, Ia mo talafaata, sinali kuukuunayai lawa nami so fanuha idoge ti tohaiu. Yesu yo pulolau yo kawa, Hidada Lasalo teme ai eno afu, be yau abe ya lau be ya fanohi. Ena tafageduwataina Yesu ena pulo so bui so kawa, Taniwaga, ena Lasalo yo enoeno, ia ibona abe i towolo. Yesu ia yo fapulo dudulaidi, hidada Lasalo teme yo mate. Paana omi debamiu yai, yau ate mahidana, huyana yo mate. Be neehe, abe ginauli guyaguya da aitedi be, au kawa wananaha yedi. Lasalo te masau ai mate be lahai fati geduna yai, Yesu yo mahano name e. Mata yo lau be Yesu yo faisawali e, na yo kawa. Taniwaga ibo ou naaha yau lofugu ate gona i mate. Ia mo Yaubada esi numa yei, ia aisana hesana wo kai haba, abe ifeneu. Yesu Mata alinana yo fafuyo yo kawa. Yau teme tolofuyo, na yawasi ate sigana. Na sai hesagu i kawanahai e, ia abe iawasi. Ia mo, ena sai hesagu hina ge kawanahai e, na yo mate, ia abe iawasi. Ena bolu maado ena hesagu ti kawa wananaha yei, ate gonowana ti mate. Wo kawanahayegu, wana he kawanahayeu, taniwaga. Mata Yesu alinana yo bui. Yau e kawanahayeu, teme ou Yesu, Yaubada natuna yawayawasina. Aboga Malia yo mahano be Yesu ahena paana ya yo tilo tautaui, na yo kawa. Taniwaga, ibo ou naaha yau lofugu ate gona i mate. Ia ma Lasalo na atole, Yesu yo labayada yedi. So fapulo teme, duifi luhana yai so tole. Ulama talawe u itei. Yesu yo nuaheyaya. Duifi teme ase, da ayedi edaedana so gudugudui. Huyana Yesu yo mahano duifina yai, yo fapulodi be edaedana yai, daana so bi afulei. Mata yo pulo lau yo kawa, ia te masau ai paneheyaya. Yesu yo pulo sai yo kawa, e fapulomiu, idoge tabu, Yaubada ena namanamali au itei, be au kawa wananaha yei. Be edaedana guduna, so bi afulei. Aboga Yesu yo kekwa sai galewa yena yo kawa. Tamagu e lautoiyeu, panua ota taimagagu yai. Yau e sibai, huya ouli ota taimagagu yai. Na pulo te e pulo yei, lawa te debadi yai, na aso towotowolo. Be abi ti kawa wananaha, teme ou fatamaligu. Aboga Yesu ale fala eni yo kawa. Lasalo u kalamahano. Aga Lasalo yo kalamahano. Ia teme yolama no unouna kokoga kalekodi yai. Yesu fapulodi. Au sagui be kokoga kalekodi abi afuledi, na abi afulei. Diusi tauodi name Yesu gana so kawa wananaha, huyana gigibwali so itei. Diusi edi dubu babada di lailai edi teme so dede gwabu. So lamagogo be, so oiliba, abi dona Yesu be Lasalo titohaidi. Bolima esega esega luhanayai, Diusi lawadi edi fanua iti so ginaginaulidi. Wai fanua iti nina wata, hidohana Yaubada afoahadi, yo saguhidi mumugayai. Bolima faihona gedunayai, Yesu yo fatubu lau guguya amagayai. Yesu ana hewahewali yo fapulodi benage, wai fanua iti nina, benage abe tiginauli, mahudoidi Yelusalema yai. Yo hinage abe namea atitohai. Yesu ana hewali esega hesana Diudi, ini wata, mahudoidi edi silin yo itaita watai, ini moho, silin ana fanufanua be fuyahaisadi, edi silin na yo ai gafuhi. Huyana so mahano Yelusalema yai, Diudi yo lau be, Diusi babadadi, yo fapulodi wata. Gonoana abe Yesu ifenedi, yena so oiliba be abe tifamaisa. Ai sibai wata, Diusi babadadi Yesu so kawakawa bwalabwalayei na so oiliba hidohana abe titohai. Diusi babada afaafa, edi baisa yo gwaiedi na so lau, Diudi lisinayai. Silin wa sofenei na Yesu abe ifaitadi. Wai so miotubu wata babada gwaigwaidi ati pulo ona. Diudi yo yali na silin, yo abi na yo lau hudoi. Yo fatubu yo taladada mafa haidana hidohana Yesu ti abi. Yelusalema yai Yesu maafa ana hewahewali edi fanua iti so ginauli. Edi fanua iti lauma eseganayai, Yesu falawa yo abi na yo poi. Na yo pulo. Au abi na au ani, waidi wata wapigu. Abe ifene fuyohei umi emii. Au ginauli na au nuatuhuigu. Wai medoha wata Yesu wapina yo pulopuloyei abe imuya debadayai. Na aga Yesu keaka yo abi na yo pulo. Wai au numa, waidi wata dalahagu gigibwalina, abe ididi. Heahea aba ai ohaoha. Wai au ginauli abe au nuatuhuigu huya ououli yena anuma. Na Yesu aga ana hewahewali yo fapulodi. Umi esega sai namea abe uneuneegu. Na ana hewahewali so hosoli na so laubayada fuyohedi. Sai abe laulau te iginauli. Yesu yo poge sai falawa piana te yena efenei wata ini lawana tau uneuneegu. Na aga, Diudi falawana yo fenei. Diudi falawa yo abi na Diabolo yo luhui na yo aulaha. Diusi babadadi yo saguhidi be Yesu ti abi. Sinalinanayai wai wata ai maihona. Aniani yo gehe na gedunayai, Yesu ma afa ana hewahewali so sai oya, hesana Olaiwe. Yesu yo poge: Umi mahudoimiu doata te abe au fakaugu wai maihonanayai. Ati uli masawa, sipisipi tau itaita wata abe ti hosoli na abe sipisipi ti dabalala. Pita alinana yo bui: Yena hafahaidagu so fakaumu, yau ge gonowana. Na Yesu Pita yo fapulo: Diabolo yo fanuha mahudoimiu, na ini moho emi ye tapwalolo. Pita, em kawawananaha ibe ge i beu. Doata maihona, yohola ge kamkam ti gwane unu abe u fakaugu mafaihona. Na aga Pita yo pulo lau Yesu lisinayai: Iyo tawa yena ye mate. Gee gonowana ya faleleyem. Afa ana hewahewali mahudoidi edi pulo eseesegana. Na aga Yesu ma afa ana hewahewali so lau Gesemani. Yesu ana hewahewali yo fapulodi be ti tapwalolo. Tabu ti luhu lau laufabeu gana alonayai. Na Yesu yo lau ibona yo tapwalolo. Yesu yo tapwalolo mafaihona. Yo kawa: Tamagu, ena gonowana wo nuatuhui abe i dudulai, tabu u bia afulegu muya keakana te ya numa. Na yena gee edaeda hese lai lawa edi heaya aba abi afulena, iyo tawa em nuatuhu i tubu. Yesu nuwana yo pilipili na muya hasa so beu doha dalaha piadi. Yaubada anelu yo fatamali be yo fakadidili. Tapwalolo esega esega gedunayai Yesu abe i fuyolidima ana hewahewali lisidiai. Na ini mo iti wata ati eno wafu. Huyana fawa faihonanayai Yesu yo poge: Au mwaito, tau uneuneyegu wata wai. Diudi be diusi babadadi so lauma. Ma fahaidadi tauihala yo lawa taudi. Nimadiai wata benisi yo nima yo ahe aba panipani. Diudi yo lau be Yesu lisinayai yo poge: Yauwedo taniwaga, na yo tohai. Wai laulau te yo ginauli abe diusi babadadi abe ti sibai sai abe ti panipanini. Na gedunayai Yesu yo poge: Diudi, wai nuwana u uneuneyegu lau toi fafapapanayai. Tauihala lawadi Yesu so abi. Pita ena benisi yo bia afulei na dubu ena taupaisowa ana hewahewali esega beana yo ibo. Na Yesu yo pulo: Benisi na u tole. Iboge abe tamagu anelu tauihala i fatamalidi ti saguhigu. Na ini moho tamagu alinana ye lau watai. Aga Yesu lawana beana yo fayawasi. Huyana Yesu so abi didini ena hewahewali mahudoidi so fai dabalalaidi. Nai tene maihonana bolinayai Yesu solodia so abi so lawei fale wasawasa, idoge wasawasadi ti lau bayabayadai. Pita yo lau watai. Yesu so lawei fale. Pita gedugeduyai yo mia yo ai mahi boli oyagiai. Luhanai Jiwis tanitaniwagadi Yesu so tole lafu dadayai. Lawa taudi faufaudi so abidima teme sai yo lau bwalabwala ganayai. Hidohana be esega esega ena pulo ate ti kawa wananahai. Jiwis tanitaniwagadi ate ti kawa wananaha teme Yesu iya ginauli mahudoina. Yesu ate aisana i puloyei. Gehegehenayai wasawasa hese lailaina yo kaikewa dudulai yo lau Yesu ganayai na yo fapulo: U fapulomai ena ou wasawasa Yaubada natuna. Yesu yo kawa: Yau abe ya duuna tamagu mahidagu na abe ya fuyoma galiwayai. Wasawasana lailaina ana lulu yo tili na yo gahe yo walawi lau miagai hesolodi taniwagadi gadiyai. Yo kawa: Ate ya fanuha pulo hesolodi. Iya ayo pulo teme iya Yaubada natuna. Emi fanuha aisana? Naga Jiwis taniwagadi lailaidi mahudoidi so pulo wasawasa lailaina ganayai: Au tole mateyai. Naga Yesu matana so dai, so kaisoi, so talai, so pulo lidilidiyei. Nehe Pita yo sausau fale gedunayai. Tinaeu hese taupaisowa yo lauma yo pulo lau: Ou Yesu mahidau. Pita yo falele. Gedunayai tinaeu na hese yo lauma henage esesegana yo pulo. Ou Yesu mahidau. Pita yo falele. Gehegehena lawa so pulo: Nuana ou mahidau Yesu, paana mahidau au lauma Galiliai. Naga Pita yo taduduna yo pulopulo: Yaubada abe u pulo faheagu tene lawana ya sibai. Heula kamkam so tilo na Yesu yo tina bui yo kaikewa kwaule, yo kaikewa lau Pita yo itei. Pita yo nuaheaya na yo tilotilo nuana paana Juda yo lau bwalabwala na Jiwis tanitaniwagadi so pulo be Yesu yo mate. Juda nuaheaya yo famohafu na yo lau yo tohafu yo hei. Halahala lahi solo na Jiwis taniwagadi Yesu so abi lau Pilato ganayai, iya Romen edi gawana. So fanuhai Pilato, Yesu i pulo, titohai o titoli. Pilato yo laubayada, Yesu, ou teme Jiwis edi wasawasa? Yesu yo fapulo, U pulo. Yau egu basileia ate tanoobu basileiana, hiya moya egu taupaisowa abe tihu galai egu. Ye laoma tanoobu wananaha ya fapulodi Yaubada. Lawa mahudoidi sofanuha idoge wananaha ti atai. Pilato yo pulo, Wananaha teme aisana? Geduna Yesu yo pulopulo. Pilato yo lidi yo lau lawa yo fapulodi, Tene lawana ate i wasabu. Na Jiwis taniwagadi yo lawadi so walau, Au fasatauro. Pilato yo pulo lau, Ate i wasabu. Na so walau i lailai. Na Pilato yo pulo mafaihona, Ate i wasabu. Pilato yo wasabu paana lawa abe tifasi mani Yesu. Ena solodia yo fapulodi, Yesu au fasatauro. Na Romen solodiadi Yesu wipi yedi sotalai na kaleko sofalio, yo hinage ena paadaidai gedagedalina sofalio. Solaufaliuhayei, sopulopuloyei, sokaikewai na sofapulo, Ou Jiwis edi wasawasa. Tawai panipani lawadi Yesu solauguyaguyauyei, yo solaufaliuhayei, na soabilawei be sofasatauro. Soginauli be kolosi yo wahui, hewanayai abe i mate. Tawai panipani lawadi Yesu solawei dobu hesana Kulukulu Abatolenayai. Nimana yo ahena sotutudi kolosiyai. Ini moho Yesu yo pulo yo poge, Tamagu, unua afuledi. Paana ge tisibai som soginaginauli. Pilato yo fadudulidi na souli, Diusi lawadi edi baisa. Fafakilala kolosiyai sotole Yesu paana hewanayai. Tawai panipani lawadi Yesu ena leli soaiheaedi. Huyana wai soginauli, peloweta pulona sofawananaha, yo poge, Egu leli tifakasadi iti lisidiyai, na tiaiheaedi. Yesu sotutufapatu tau aigafu luaga bolibolidiai. Esega Yesu yo pulo lauguyaguyauyei. Ini moho hese yo poge, Yaubada wasabuna lisimyai ye geei? Um be yau gilu lisidayai. Ini moho wai lawana hagana. Gilu ge elai lisinayai. Ae, unuatuhuigu em aba ai taniwaga meagainayai. Yesu ena pulo yo bui, Tawai um abe mahidagu dobu guyaguyaenayai. Diusi babadadi yo lawa mahudoidi Yesu solaufaliuhayei, sopoge, Yena um Yaubada Natuna usagufuyohem kolosiyai. Na ulidima be abe ai kawawananahaem. Aboga yada dobu mahudoina yo famasigili gehei. Neidi wata sinalibolinayai. Masigili yo mia sinalibolinayai na yo lau be 3 koloki maimailafi. Yesu yo tilosai, Waidi wata ai gehe. Tamagu, yaluagu ye toleawa nimamyai. Yo tadudu na yaluana yo fene sahei. Huyana yo mate mwanuunuu na bili daili kalekona lailaina dubuyai yo ewatili. Hewayai na yo lidi be gabulayai. Yesu ena mateyai lawa edi eda yo soe, be solaoma Yaubada lisinayai. Huyana Loma edi tau ihala esega lawana Yesu yo itaitawatai. Ginauli mahudoidi sotubu wata yo itadi. Na yo poge, Waidi lawana wata yo pulo dudulai. Ini wata Yaubada Natu. Yosepa yo Niko iti wata Diusi babadadi. Iti sokawawananaha Yesu ini baisa. Iti Yesu silanina sokai anoi. Silanina sosuma kalekoyai. Na sotole kokowaga duifinayai. Dui fina wata daa yae sopidi. Aboga daa lailaina sofatapipili lawe, be kokowaga moana sogudu. Dedede paana. Yaubada Yesu yofa mwaito fuyo hei mate yae. Solodia Yesu sofa sataulo na geduna yae, Diusi tanutanuwagadi ate tau kawa wananaha, sopulo lau Pilato gana yae. Teme tau lau bwalabwala na Yesu yopuloe yokawa, abe imwaito fuyo mate yae, lahai faihona geduna yae. Sai hese idoge kokowaga ne isibai na igatigatini. Be tabu ena hewahewali wapina ne ti aigafui be tikawa yomwaito fuyo mate yae. Pilato yokawa, solodia niduna au abina, kokowaga ne au ite wata komanini. Be laugagayo sotole kokowaga edana luhuluhu saena daana hewana yae. Na solodia nehe e sotoledi be tisibai, tabu sai hese wapina ne i aigafui. Lahaina huyana Yesu sokokowaga ina geduna yae, teme Sabati lahaina. Na Diusi lawadi ate edi dudulai idoge tilau kokowaga lahaina yae. Be lahai nuatilitilina Sabati geduna yae, tinatina nidudi sononoha be abe tilau Yesu kokowagana, be abe toletole talu mulamuladi panepanedi wapina yae titoledi. Ate lofana na mwanuunuu lailaina yotubu. Anelu namanamalina yotau amagai galewa yae. Kokowaga luhuluhu saena daana aba guduna yobibini hudoiye na hewana yae yoduuna. Solodia kokowaga ne tau ite wataina sohosoli ma asabudi na sobeulidi tano yae doha lawa matematedi. Tinatinadi somahano kokowaga yae, na anelu yofapulodi yokawa, Tabu au asabu, Yesu ate naha. Ia a imwaito fuyo mate yae, ia ana yokawa abe imwaito fuyo. Kokowaga luhana yae au kaikewa, na au ite. Tinatinadi sokaikewa luhu kokowaga yae, be hia mo Yesu wapina edi aba faenona, teme wapina ate name he e. Aboga anelu tinatinadi yofapulodi. Au lau be Yesu tau fagedu wataina au fapulodi. Yesu a imwaito fuyo mate yae, na abe ilau Galeli matamiu yae. Tinatinadi teme wasabu na kauha yofamohafudi. Sotafotafo teme idoge pulo guyaguya ena tau fagedu wataina tifapulodi. Tinatinadi solaulau edaeda yae idoge pulo guyaguya ena tau fagedu wataina tifapulodi, teme Yesu yotau amagai na sotabaohuye. Yesu yokawa, tabu au wasabu. Au lau be tau fagedu wataigu au fapulodi be tilau Galeli, abe name he e ti itegu. Lahaina Yesu mate yae yotolo fuyo, ena tau fagedu wataina luaga, teme solaulau tauni ese diadi yae. Huwena sola fote be solaulau, iti hinaga aisana Yesu gana yotubu, teme sodededei. Iti edi nuatu, ia teme wasawasa, ia mo ia sotohai. Na tinatina na ge sopuloe, ia teme yoyawasi fuyo. Be iti ate aisana tisibai doge tikawa wananahaye. Yesu yofaisawali edi be mafadana solau. Iti ate ti ite sawali. Yesu yola baere edi, aisana adedede. Be iti ginia madona sofapulo, aisana yotubu Yesu gana yae, lahai fisa a ilau. Iti edi nuatu, idoge taumana hese madadi sopulopulo, be ate aisana isibai yotubu Yelusalema yae. Aboga Yesu yopulo fa amagai iti gadi yae, Yaubada ena pulo, wasawasa gana yae. Yesu yofanua itinidi, teme peloweta a tipuloe, wasawasa, ia abe imuya na abe titohai, na lahai fafaihonana yae, abe itolo fuyo. Huwena somahano taunina yae, loheyadi luagadi, nuatu so abe name abe timia, pa masawa a ifatu be ufi ifitou. Huwena loloheyadi luagadi, Yesu sohabai be doge madadi timia, teme Yesu mafadana somia. Huyana mamalai faana so abi abinonohai, Yesu farai yoabi itini na Yaubada yolautoiye, na yoifi. Madodi sohosoli na soite sawali, ia teme Yesu. Na sinali kuukuuna yae, ia matadi yae yoyababa. Loloheyadi eta luaga, hese yopulo hidana gana yae, hesena ge yopulo hidana gana yae sokawa, Hidagu, wananaha, teni ia teme Yesu. Huyana Yaubada ena pulo yopulo fa amagai, nuanuada teme soaraara. Madodi sofuyo be solau Yelusalema, ena tau fagedu wataina sofapulodi, Yesu teme yoyawasi fuyo. Ai e itei. Huyana Yesu ena tau fagedu wataina madodi sopulopulo, Yesu yotau amagai bili yae mahidadi, ni yopulo lau yokawa, anua damwali. Ena tau fagedu wataina madodi, edi nuatu teme ia onaonaha. Yesu yopulo lau. Hidona be au asabu na anua hogohogo? Nimagu ahegu au itedi. Yau teme ate onaonaha. Doge akawa wananaha yau ate onaonaha, aisana afonegu be ya ai. Be iha ligaligana be gana sofene na Yesu yoai. Yesu yo pulo lau, Yau ginauli maedoina ye fapulomiu so ulidi yau wasagu, Yaubada ena pulo anihona abe ifa amagai. Aboga ia nuanuadi yo pulo fa amagaidi. Iti aboga Yaubada ena pulo so nua tu sawali. Yo pulo yo kawa, yo lofa duma so uli gedudayai, te wasawasa ia abe imuya, imate, na mateyai abe itolo fuyo, lahai fafaihonanayai. Tene hinage so uli bukayai tetei doha. Yau egu tafagedu wata, teme abe ti guguya lawa maedoidi ti nua bui. Be Yaubada ena pulo gigili ti abi edi heaheayayai. Iti hinage abe ti fatubu Yelusalemayai, lawa taudi gadiyai, meagai maedoinayai. Omi teme pulo na tafawananahana. Huyana lahai 40 luhanayai, huya yo oli duma, Yesu yo ta amagai mataudi ena tafagedu wata gadiyai. Lawa oli na 500 na hagana gonoana abe ita amagai lahai esega luhanayai. Yo fawananaha ena tafagedu wata ena lisidiyai, edana yo ouli, ia yo yawasi na yo faatadi, Yaubada ena aba taniwaga meagainayai. Yesu yo pulo lau ena tafagedu wataina gadiyai. Gigibwali maedoina galewayai yo tano hewanayai, masawa yo fenegu yau gaguyai. Be au lau be lawa maedoina au ginaulidi be ti fafuyo egu tafagedu wata. Tamana, Natuna yo Yalua Tabuna, hesadiyai au fababatisodi, be ginauli mahudoina au faatadi be ti awa abiyei. Yau egu pulo kadidili lisimiuyai au nua tuhui, yau huya ouli abe mahidamiu. Lahai 40 gedunayai, Yesu mateyai yo tolo fuyo. Ena tafagedu wata yo fapulodi, Yelusalemayai au miamia, be anasiga tamagu gigibwali ifenemiu na Yalua Tabuna ileyawa hewamiuyai. Aboga Yesu yo sai galewayai na yada so fakou iti matadiyai. Yesu yo duu na Yaubada sibanayai na ginauli maedoina yo tanuwagai. Lahaina Yesu yo fuyo galewa gedunayai, taufagedu wataina so lauma Yelusalemayai. Paana ia Yesu ena pulo kadikadidili so falau watai. Taukawananaha nehe, lahai mahudoina so lauma gogo mahudoidi be so tapwatapwalolo. Bolimai mahudoidi lahai na 50 gedunayai, Taugelagela Diwi so kauha gogo, lahai saisai na so aleyei Pentikos. Pentikos sinalinayai nehe, Diwisa so kauha na so lauma gogo. Diwis so kwawiwilo Yelusalema tano ubu, so kauha Pentikosyai so lauma gogo. Tene bolima na Pentikos sinalina ti lauma aboga wiki gedunayai, Yesu abe ifuyo galewa Basileyanayai. Huyana taukawananaha mahudoidi so lauma gogo, maisega fale hiiyai so famohafu. Neehe dagugu hese doha mana kadikadidilina. Neehe ginauli hese doha oyagi alaala gwalina. Yo amagai paadi hewadiyai. Mahudoidi teme Yalua Tabuna yo famohafudi, na so fatubu alina hudohudoiyai so pulopulo. Huyana lawa Yelusalemayai so atai daguguna, boda mahudoidi so lauma ti kaikewa aisana yo laulau neehe. Huyana lawa so atai taukawananaha, Yaubada ena paisowa guyaguya ena dededena. Lawa taudi teme so hosoli duma. Teme so ataatai pulo hudohudoi alinadiyai so pulopuloedi. Lawa nidudi Yesu taufagedu wataina so pulo faheyayainidi, paana idoge so numa. Ia mo Petelo yo tolo sai na yo pulo lau gadiyai. Au ataatai gaguyai. Nee lawadi teme ate ti numa. Tetene yo fawananaha pelowetadi Yowelo alinana. Be hinage Yaubada yo pulo. Lahai gehegehediyai, abe yaluagu ya iniyawa. Isalaela lawadi, Yesu ia fafakilala yo nua ponopono taudi, Yaubada ena gigibwaliyai yo ginaulidi. Omi masawa aitei, yo asibai, ia mo afasataulo. So kawa doge Yesu yo mate. Yaubada Yesu yo fatolo fuyohei mateyai. Peloweta hese yo faamasawa yo puloei. Atega ea na wasawasa tatole ipwasa kokowagayai. Teitei matadayai Yaubada Yesu yo fatolo fuyohei yawasiyai. Yesu ia nai Tamana Yaubada nima sibanayai. Yesu yo fatamali Yaluana aisana yo aigwalaei e ginauli. Aboga Yaluana yo toleyama aisana nai au ataatai na au iteitei. Loheana tene Yesu a tutu fapatu saheyei, ia mo asibai teme Yaubada yo elifahi be idoge Yesu i lauma ifafuyo Guyau na Yaubada Natuna. Petelo ena pulo yo puloedi, na lawa tawataatai nuadi yo fawaya fapalapaidi. Be Petelo na Yesu taufagedu wataina afahaidadi so labayadaedi, abe aisana ai ginauli? Petelo edi pulo yo fafuyo, mahudoimiu idoge aunua bui, na tifababatisomiu Yesu Keliso hesanayai, abe Yaubada emi heyaheya ipulo gigilidi. Na Yaluwa Tabuna ena ainauya abe ifenemiu. Lawa oulina 3000 Petelo ena puloyai sokawananaha, na sofafuyo Yesu taufageduataina. Sobabatiso, na sohai sagusagu Yelusalema dubunayai. Yesu taufageduataina, apositolo edi laufaata ganayai yohola soataatai. Mahudoidi solauma gogo, soaitam gogo, mafahaidadi sotapwalolo. Sokauha gogo na mafahaidadi edi ginauli sosoisoi fuyohedi. Lahai hese, Petelo maidana Iyowane solau dubu. Huyana somahano lau dubu gananayai, lawa hese ahena heyaheyana soitei, moni yo kaikaihaba. Petelo yo kaikolau lawana ahena heyaheyana ganayai na yopoge. Yau ate egu moni be yafeneu. Ia mo aisana gaguyai abe yafeneu. Sinali te ganayai, Yesu hesana utowolo, na ulaulau. Sinali nanayai, Yaubada lawana yo fayawasi. Yo fatubu laulau na yo sulusulu kwawilo, na Yaubada yo fadebasahei. Lawa dubuna luhanayai, teme nuadi yo ponopono. Lawa taudi fafamatanoena solauma, be lawana yo yawasi soitei. Petelo yo pulau gadiai. Aisana be nuami yo ponopono lawa te ena yawasi ganayai? Ai ate ema gigibwali yo ema guyaguya uyena lawa te ai fayawasi. Ia mo Yesu ena gigibwaliena, yo hinage sunumana yo fenemai ganayai, lawa te yo yawasi. Omi i, Loma gabemani afapulodi be Yesu sotohai. Yawasi paapaana sotohai. Ia mo Yaubada mateya yo fatolo fuyohei. Omi aisana aginaginauli, teme ate ausibai. Yaubada emi paisowa yo fapaisowadi, be peloweta aisana sowasawasaei, yo famamohoiei. Wasawasa abe muya ifaalo, na imate. Ganayai nai i, aunua bui, na autina bui Yaubada ganayai, be emi heyaheya abe iuha afuledi. Dubu babadadi, Petelo yo Iyowane edi pulopuloyai sogahe. Ganayai soaipayedi na solau fale masigiliai sotoledi. Ia mo lawa taudi sokawananaha Petelo ena puloyai. Yo hinage lawa oulina 5000 Yesu ganae sokawananaha. Lahai hese, Diwis tanitaniwagadi, Petelo yo Iyowane soabidima dubu tanitaniwagadi yo dubu babadadi gadiai. Petelo yo Iyowane solaubayadaedi. Gigibwali aisanayai lawa te afayawasi? Petelo edi pulo yo bui. Lawana tene aigwaimia yo towolo, Yesu wasawasa ena gigibwaliai yo yawasi. Omi Yesu afasataulo. Ia mo Yaubada yo fatolo fuyohei, na yawasi yo fene fuyohei. Awa yo oei, ia mo Yesu ena gigibwaliai abe tayawasi. Ate edaeda hese. Babadadi sohosoli teme Petelo na Iyowane makadilidi sopulo. Yo hinage soitei teme Petelo na Iyowane ate tisikulu. Ia mo sonua tuhui Petelo na Iyowane teme Yesu faitedi. Petelo na Iyowane sofo asabudi gedunayai, sofatamalidi be solau. Dubu babadadi wadubodi hesolona hesana Stephen. Ia teme ena sunuma yo guyau, Yaluwa Tabuna yo sibasiba yo famohafu. Stephen gigibwali guyaguyaedi yo maanihodi yo ginaulidi, na lawa mahudona Yesu ganae sokawananaha. Lahai esega, Stephen Yesu wasana yo laufaataei. Na Diwis nidudi Yesu ganae ate tikawananaha. Stephen mafaidadi sofamohaihai. Iti sogahe, na Stephen sosamani edi dubu tanitaniwagadi gadiai. Te doha sopulo. Stephen e atai, Yaubada yo Mose yo pulopulo faheyainidi. Ganayai dubu tanitaniwagadi Stephen sopai be solawei dubu babadadi gadiai yo Diwis adi taniwaga nidudi gadiai. Namehe, Stephen ganae solaubwalabwala. Dubu babadadi Stephen solaubayadai. Ginaulina tene mahudoina wananaha ye? Stephen edi pulo yo bui, na nuadi yo laufasaedi. Yaubada ginauli guyaguyaedi yo ginaulidi, Abalaamu ena huyayai yo isaema Yesu ena huyayai. Yaubada ena lawa somoapei Yaubada ganayai. Naga yopoge, omi nuagudu yo heyaheya lawamiu, huyau ouli Yaluwa Tabuna awai yo oei. Yo hinage emi babada, Yaubada ena peloweta soaitohaedi. Hiamo omi ginauli heyaheya wananaha aginauli, wasawasa atohai. Huyana dubu babadadi so atai Stefen aisana yo puloei. Sogahe, beadi so gududi, na alinadi lailaina so alawi. Stefen so abilidiei fale gedugedunayai. Na daa hewana so fapeiei, be idoge titohai. Huyana Stefen yo matemate, yo tilosai, Yesu, yaluagu u abi. Aboga yo beulidi tulinayai, na yo tilosai fuyo, Taniwaga, heyaheya te tabu uhiahiawi esegahi gadiai. Naga yo mate. Hewali hese hesana Sol. Lawa ma faidana yali so ginauli, na Stefen so tohai. Edi kaleko so ite watainidi, huyana daa so ai fapei Stefen ganayai. Lahainayai, Jelusalem lawana mahodoina so fatubu, Yesu tau fagedu wataina so faheyayadi. Yo hinage tau kawananaha nidudi so gela so lau meagai nidudi gadiai. Hiamo edi gela yai, Yesu wasana so wasawasaei. Filipi, Yesu tau fagedu wataina, yo tau kawananaha hese. Ia hinage Jelusalem yai yo gela. Yo lau meagai hese hesana Samalia, na mehe Yesu wasana yo faatadi, na lawa taudi so yawasi. Aboga lahai hese, Yaubada ena anelu yo pulolau Filipi ganayai. U lau dobu pitapitalinayai, edaeda hese ganayai. Huyana Filipi yo lau fote edaedanayai, Itiopia lawana hese yo itei, ena hosia yo laulauma. Yalua Tabuna yo pulolau Filipi ganayai. Be yo lau idoge i pulolau lawana ganayai. Huyana Filipi yo bwai lau hosinayai, yo atai Itiopia na lawana yo ahiahiawi. Peloweta Aisaia aisana yo uli. Lawana yo ahiahiawi. So abi so lawei doha gamogamo, na so tohai. Fafamatanoina doha gamogamo. Hiamo ate aisana i puloei. So abi faheyaya, na ate tiheya sisiei. Yawasina ganayai so bia afurei. Filipi Itiopia na lawana yo lau bayadai, U sibai aisana wohiahiawi? Itiopia na lawana Filipi ena pulo yo bui, Geeha. Ate asibai. Ana siga na sai idede komakomanini gaguyai. Ae, di yaguya uduuna. Doge peloweta Aisaia ibona yo uliuli fuyohei, e lawa hese? Filipi Itiopia na ganayai yo dede faamasawa komanini. Peloweta Aisaia, Yesu wasana yo uli. Filipi nage buka tabuna dededena niduuna yo fapaisowadi be Yesu wasana guyaguyaena yo fapulo. Filipi yo Itiopia na lawana edi ai kadakadau yai so mahano hoowa yai. Itiopia na lawana yo pulolau Filipi ganayai, U kaikewa, hoowa nee. Gaeana ya babatiso? Itiopia na lawana ena hosi dalewana yo fapulo be yo talu towolo. Naga so lidi hoowa luhanayai. Filipi Itiopia na lawana yo fababatiso. Huyana hoowa luhana so tapu itima, Yalua Tabuna Filipi yo lawei meagai hese, be Yesu wasana lawa yo fapulodi. Aga Itiopia na lawana ena kadau yo fatubu fuyohei be yo lau ena meagai. Yo kaoha pana Yesu yo sibai. Saulo wata ini hewali, ini tau aigafu yo ita-itawataidi, saluma Stiven so tohai. Ini ge Yesu i kawawananahaei, na tau kawawananaha yo faheayadi. Yo lawa fale esega-esega Yelusalema yai, tautau moho yo tina-tina yo panidi na fale masigili yai yo toledi. Tau ai talasam edi baisa yali Saulo yo fenei, be yo lau Damaseko dobuna lailainayai. Be ekalesia lawadi yo ai paniedi, na yo fafuyodima Yelusalema. Saulo Damaseko eda-edanayai yo laulau, na amagai malana yo mala fakwauwilo, na yo beulidi tanoyai. Saulo lawa hese alinana yo failoi yo poge, Saulo, Saulo, idohana na wabiabi fafaheayagu? Saulo yo lau bayada, Unu wata sai? Yesu ena bui yo fenei. Yau wata Yesu, wabiabi fafaheayagu. Huyana Saulo yo mai tosahema ge gaeana i kaikewa. Haidana so gwaiei na so lawei Damaseko. Lahai faihona Saulo ge so lai i ani yo i numa. Namea Yaubada ena taupaisowa esega hesana Anania. Yaubada yo pulolau lisinayai, U lau Saulo hiamuo ena abamia falenayai. Nimam utole itini hewanayai, be abe gaayana ikaikewa fuyo. Ini moho Anania yo poge, Baisa, masawa ye failoi. Lawana hidohana, tau sunuma lawadi yo abiabi fafaheayadi. Yaubada alinana yo bui, Ulau, ye efakasa, hesagu abe ifa amagai Diusi lawadi lisidiai. Abe imuya ginauli mahudoidiai, yau hesaguai. Be Anania yo lau Saulo lisinayai, nimana hewanayai yo tole, na yo poge, Yesu ini sai, yo tau amagai edaedayai lisimyai, yo fatamaligu. Matam abe iguyau, be ukaikewa fuyo. Na abe Yalua Tabuna ifamohafum. Ge huya lofalofayai, Saulo yo kaikewa fuyo. Na Anania yo babatisoi. Aboga Saulo yo aniani fuyo, na ena kadidili yo fafuyo yama. Ma esega na Saulo yo fatubu yo lauguguya Diusi lawadi lisidiai, Damasekoyai. Yo pulopulo yo poge, Yesu wata ini Yaubada natuna. Diusi lawadi nuadi so hosoli duma, wata taula ina sai yo lahudada benage tau kawananaha lawadi ifatatagwaligwalidi. Na taawai hinage yo kawawananaha Yesu lisinayai. Saulo yo faesegahi Diusi lawadi ma fahaidana, na so fawananaha wata Yesu ini wasawasa. Lahai yo ouli gedunayai, Diusi lawadi so oiliba benage Saulo titohai. Lawa so fatamalidi be so lau meagai lailainayai, so lau bayada benage titohai. Ini moho Saulo masawa oilibana ai failoiei. Be afahaidana so saguhi be yo gela. Maihona esega, so abi fakauti maigele luhanayai. Fale bilibilinayai. Saulo yo gela Damasekoyai, na yo fatubu Yesu wasana yo lauguguyaiei. Saulo yo lau Yelusalemayai be Yesu tau fageduataina yo sawalidi. Ini moho iti so asabuiei. Tau kawawananaha lawana hesana Banaba, Saulo yo abi lawei Yesu ena taupaisowa lisidiai na yo fapulodi idohana Saulo ma nuagehena yo lauguguya Damasekoyai. Gedunayai Yesu tau fageduataina so fanuha. Tau kawananaha nidudi abi fafaheaya so gelaei Yelusalemayai na so lau eda lofalofa, be Entiok dobunayai Yesu wasana so lauguguyaiei. Lawa yo ouli Entiokyai iti ge ekalesia. Ini moho huya gwaigwaina, yo ouli hinage so kawawananaha. Banaba yo Saulo so lau Yesu hesanayai, yo dobu so fakadidili, na so lau faata tau kawananaha faufaudi lisidiai. Tau kawananaha Entiokyai Yesu hesanayai, gwaigwaina hesadi ekalesia. Lahai esega huyana ekalesia lawadi Entiokiai so anidabu na so tapwalolo, na Yaluwa Tabuna yo pulolau lisidiai, Yau egu au abinonoha, Banaba yo Saulo, masawa ye waleidi be paisowana benage tiginauli. Aboga lawa Entiokiai, Banaba yo Saulo edi so tapwalolo, na nimadi so tole lawedi hewadiai. So fatamalidi be so lau pulo guyaguya ena, yo Yesu wasana so lauguguyaiei dobu hesehese lisidiai. Banaba yo Saulo lawa so faatadi, na lawa so ouli so kawawananaha Yesu lisinayai. Eda dedede, Paulo yo Sale Pilipoiai. Bolimai fisa so lau, Paulo yo hidana Sale so lau Pilipo meagaina guyaguya enayai. Yesu wasana so guguyaiei yo so pulopuloiei. Tinau hese hesana Lidia so sawali. Ia kaleko kabekabeledi yo uneuneidi. Ia Yaubada yo fanua na yo fadebasai. Yaubada Lidia nuana yo soe, be Yesu wasana yo nuatu sawali. Na ia be ana boga so babatiso. Ia Paulo yo Sale yo abi itinidi ena faleai yo famiadi. Paulo na Sale huya owouli so lau so tapwalolo huyana iti Pilipoiai. Lahai owouli so lau tapwalolo meagainayai. Tinau hese yaluwa heaheayana yo famohafu yo lau wataidi. Ia aisana abe matadayai itubu yo pulopulo faamagai be silin taudi yo ginaulidi ena tanuaga edii. Tinaeu na ia yo olaolaui. Tetene loheloheadi, Yaubada hisahisaina wananahana ena taupaisoa. Iti yawasi edaedana so fapulomiu. Huya ouli laulaute yo ginaginauli be Paulo yo gahe. Lahai esega tinaeu maimaisa gesana yo fatubu yo olaolaui. Paulo yo tinabuina yo pulo lau yaluwa heaheayana yai. Yesu hesanayai ukala mahano. Sinalinayai yaluwa heaheayana yo lau afule. Tinaeu paisowa maisa gesana afatanuagana lohelohea so gahe heaya. So nuatu sawali ena ate kapua heaheayana ganayai. Ate gonowana lawa ifapulodi aisana matadayai. Yo pulo faamagai teme lawa ate gonowana ti famaisa afatanuagana edii. Be tinaeu paisowa maisa gesana afatanuagana Paulo yo Sale so paidi, so talaidi na so peiluhuyedi fale masigiliai. Paulo yo Sale so toledi bili luhayai, yo ahedi so hafitidi. Maihona bolinayai, iti so wanawana yo Yaubada so fafadebasai. Maesega mo bwatano yo tabubu na fale masigili edaedadi so ewasoe. Na lawa mahudoidi fale masigiliai adi paipai so ewa afulea. Huyana fale masigili tau itewataina yo enotoolo edaeda yo itedi so ewasoe. Yo nuanuatu idoge itohafuyohei. Ena nuanuatu yo kawa, lawa mahudoidi ati gela. Yo sibai abe titohai paana fale masigili taumiaidi mahudoidi so gela. Paulo yo iteina yo olaui lau ganayai. Ufalau tum, tabu ufaheayau, mahudoi maite. Fale masigili tau itewataina teme yo wasabu. Na yo lauma Paulo na Sale gadiai. Na yo lau bayada. Aisana abe aginauli be ayawasi? Paulo yo poge. Yesu ukawa wananahaiei, eu tanuaga, ou yo au boga abe auyawasi. Ia Paulo yo Sale yo laweidi ena faleai. Aiai yo fenedi na kelodi yo ohadi. Mahudoidi ena faleai, Paulo Yesu wasana guyaguyaena yo guguyaiei. Fale masigili tau itewataina yo ana boga mahudoidi, Yesu so kawa wananahaiei yo so babatiso. Hinage fale masigili tau itewataina, Paulo yo Sale aiai yo fenedi na mahudoidi so kauha gogo. Lahai esega meagai guyaguyaena tanuagadi Paulo na Sale so bia afuledi fale masigiliai. Na so fapulodi Pilipo ti lau afulei. Paulo na Sale, Lidia yo afaidana so ai tamanaidi na meagai lailaina so lau afulei. Yesu wasana guyaguyaena so fatadada be yo lau, hinage dubu yo kini be yo lai yo lau. Paulo yo tau nuabui edi babada faitedi so kadau lau meagai lailainayai. Lawa gadiai Yesu wasana guyaguyaena so guguyaei, so lau faataei na hinage uliuli nidudi so uli laweidi tau nuabui dubu luhanayai, be so pulo fakadidilidi be so faatadi. Uliuli nidudi so fafuyo Buka Tabuna. Huyana Yaubada tano ubu yo ginauli, ginauli mahudoidi teme so guyau wananaha. Neehe teme ate heaheaya. Adama na Ewa so fanufanuha fuyohedi. Na Yaubada so fanuha. Neehe teme ate oahi yo mate. Yaubada yo fanuha tano ubu teidoha. Uma luhanayai, Satani yo pulo lau mwata ganayai, be Ewa yo boalai, be ia yo Adama, Yaubada matanayai, heaheaya so ginauli. Paana so heaya, lawa mahudoina tano ubuyai, so oahi na lawa mahudoina so mate. Paana Adama na Ewa heaheaya so ginauli, ginauli hese heaheayana yo tubu. So fafuyo Yaubada ana wayunu. Be maisana lawa mahudoina yo tubu ma oapi fanufanuhanayai. Na iti Yaubada ana wayunu. Yaubada na lawa edi waleefa yo heaya. Yo tata gwaligwali. Na ia mo Yaubada ena oliba waleefa abe iabi itini fuyohei. Yaubada ena pulo fasunuma, teme Ewa ana mumuga matadayai. Lawa esega abe Satani paana i boai golugolu, na abe ahena ifa heaya. Tetene yo faamagai teme Satani abe wasawasa itohai na ia mo Yaubada abe mateyai iabi itini be ifayawasi fuyohei. Na hinage wasawasa abe Satani ena gigibwali abe i boai golugolu. Bolimai fisa gedudiai, Yaubada yo faamagai, teme Yesu ia wasawasa. Huyana Yaubada tano ubu mahudoina bolowadayai yo faheaya, ia waga yo nonohai be lawa ifayawasidi, ena sai yo kawa wananahayei. Edaedana esega, ena lawa mahudoidi so fanua be edi yawasi tifaheayadi, paana edi heaheaya ganayai. Ia mo Yaubada Yesu yo nonohai be lawa mahudoidi ifayawasidi, ena sai yo kawa wananahayei. Bolima handele gadiai, tau aitalasam huya owouli edi aitalasam so fenedi yo lau Yaubada ganayai. Ia yo faamagai teme lawa edi heaheaya debanayai. Na ia mo aitalasamdi ate gonowana edi heaheaya ibia afuledi. Yesu ia tau aitalasam edi lailaina hewayai. Doa ate tau aitalasam nidudi. Ia yo fene fuyohei aitalasam eseesegana, abe gonowana lawa edi heaheaya tano ubuyai te ibia afulei. Yesu ia tau aitalasam aana, paana ia abe lawa edi heaheaya maisana abe iabi. Yaubada Abalahama yo fapulo: Lawa taudi tano ubuyai mahudoidi abe sagu tiabi gauyai. Yesu ia Abalahama ana boga. Lawa yo bolu mahudoidi abe sagu tiabi ganayai. Paana esega esega sai Yesu yo kawa wananahayei, teme abe iyawasi. Na abe ifafuyo yaluwayai Abalahama ana boga. Huyana Yaubada Abalahama yo fapulo natuna Isako ifenei, ia ifafuyo ena fenefene. Yaubada fenefene gamogamona yo nonohai, na ia mo ate natuna Isako. Ita abe eda heaheayai tamate. Ia mo Yaubada Yesu yo nonohai, be ia eda heaheayai yo mate. Yaubada ena sipi Yesu yo nonohai. Yo aitalasamiei ita debadayai. Huyana Yaubada ena gahe gehegehena Aikupito hewadiai, boga esega esega Isalaela yo fapulodi be sipi aana titohai. Na dalahana tifawewehi edi eda gudunayai, hewanayai na diyanayai. Huyana Yaubada dalaha yo itei edi faleai yo taugegeidi na ate afanatudi labagwai itohaidi. Tetene laulauna teme so walei taugege. Yesu ia eda taugege sipina, ia yo aa na ate baaya ganayai. Na so tohai huyana taugege tolehanayai. Huyana ena lawa sa Yesu yo kawa wananahayei, Yesu dalahana ena heaheaya yo famaisa. Na Yaubada ena gahe abe itaugegei. Yaubada ena yali yo ginauli Isalaela gadiai, iti ena hineli lawadi. Na ia mo Yaubada nai yali fofouna yo ginauli, teme yo nonohai lawa mahudoidi gadiai. Paana tene yali fofouna, teme lawa yo pele hudohudoi tifafuyo Yaubada ena lawa, ena Yesu takawa wananahayei. Mose teme peloweta hese hisahisahina, Yaubada ena pulo yo guguguyayei. Yesu teme yo hisahi wananaha aboga mahudoidi. Ia Yaubada be ginauli yo ginaulidi, na Yaubada ena pulo yo puloyedi teme ma paipaisowadi. Yaubada ena pulo fasunuma wasawasa Dawida ganayai. Ia ana boga luhanayai lawa hese abe ifafuyo tanuwaga. Yaubada ena lawa itanuwagaidi ate anasiga. Paana Yesu Yaubada natuna ia wasawasa. Ia Dawida ena hineli laulawewena. Ia abe gonowana itanuwaga ilau ate anasiga. Dawida Isalaela edi wasawasa. Ia mo Yesu teme ia tano ubu yo galewa edi wasawasa. Ia abe ifuyoma ena meagai wasawasana itanuwagai, abe dudulaiyai, nuataluyai, ate anasiga. Anelu tina eu nuanua supusupuna hesana Meli yo fapulo, teme ia Yaubada natuna abe ilaba. Be huyana yohola ma nua supusupuna, Yalua Tabuna yo famohafu, be yo boga, yo fanatu be natuna lohea, be hesana yo tole Yesu. Ia ana be Yesu teme Yaubada na lawa. Yesu huna ginaulidi taudi yo ginaulidi be yo faamasawa fuyohei teme ia Yaubada. Hooa hewanayai yo lau, togoa yo fatautau, lawa wahiwahidi taudi yo fayawasidi, kapua heaheayadi yo pulo falididi, lawa matematedi yo fatowolo fuyohedi, na falawa faligigi, na iha kakalidi luaga yo buidi be aiai lailaina, be lawa 5000 gonowana adii. Inage Yesu teme tau laufaata saisaena, na ia ena dudulaiyai yo pulopulo paana ia teme Yaubada natuna. Yo laufaata teme ou idoge lawa hesolodi ufanuhadi, gonogonowana doha wo fanua fuyoheu. Hinage yo laufaata teme ou idoge Yaubada u fanuha wananahai aboga ginauli hese na eu gapola hinage. Yesu yo kawa Yaubada ena meagai guyaguyaena teme yo hisai wananaha aboga ginauli hesolodi bwatano yai te. Ginauli esega saisaena teme lawa hesehese idoge i fafuyo Yaubada ena meagai guyaguyaena ena. Ena idoge au luhusai Yaubada ena meagai guyaguyaena yai teme idoge emi heaheaya yai au yawasi. Yesu yo laufaata teme lawa nidu abe Yesu ti abi be ti yawasi. Iyamo nidu ate gonowana. Yo kawa lawa nidu teme doha tano guyaguyaena. Iti Yesu wasana guyaguyaena so abi be so yawasi. Na lawa nidu teme doha tano poipoina edaeda yai. Hiamo Yaubada ena pulo tumana ate gonowana ikinina anihona ti lau umai. Lawadi Yesu ena pulo wasana so wayo oei be ate gonowana ti luhusae Yaubada ena abamia namanamalina yai. Yesu yo laufaata teme Yaubada tau heaheaya yo fanuha wananahaidi. Yo fanuha idoge edi heaheaya i pulo gigilidi na i abidi ti fafuyo afa natuna. Yesu hinage yo fapuloda teme Yaubada yo wayo o heaheaya. Huyana Edem na Ewa so heaya teme edi hiti gedugedu heaheaya so faalo. Ia ana be lawa mahudoina bwatano yai heaheaya yo ginauli teme ate gonowana Yaubada mahidana ti awaeha. Be lawa mahudoina so fafuyo Yaubada ana wayunu. Iyamo, Yaubada lawa mahudoina bwatano yai yo fanuha wananahai be natu eseesegana yo fene afulei. Be ena sai esega Yesu yo kawa wananaha yei, teme ate gonowana edi heaheaya yai i faheayadi. Iyamo, Yaubada abe mahidana ti mia i lawe ate ana siga. Paana lawa mahudoidi so heaya gana yai so tau mayamaya, gonowana abe ti mate. Yaubada gonowana abe i gahe. Iyamo, ena gahe Yesu gana yai yo tole. Na ate ou. Lawa mahudoidi edi heaheaya gana yai Yesu satauro yai yo mate. Yesu ate heaheaya gana yai iyamo yo hineli fuyohei be mwahu yo wahui. Na yo mate be yo fafuyo aitala sam saisaena. Be esega esega ena heaheaya mahudoina bwatano yai yo abi afulei. Paana Yesu yo fene fuyohei be Yaubada gonowana heaheaya lai i pulo gigilidi, na heaheaya lailai hinage. Laulau guyaguyaedi wo ginaginauli ate gonowana eu heaheaya yai ti fayawasiu. Ginauli lai neehe ate gonowana idoge u ginauli be Yaubada mahidau au ale efa. Yesu ibona moho abe eu heaheaya i oha afulei. Idoge u kawa wananaha teme Yesu ia Yaubada natuna. Be satauro yai yo mate na ate ou. Be Yaubada Yesu mate yai yo fayawasi fuyohei. Yaubada lawa mahudoina abe i fayawasi ena sai Yesu yo kawa wananaha yei. Na yo abi be yo fafuyo ena baisa. Iyamo ate gonowana idoge sai i fayawasi ena ate ti kawa wananaha yei. Ate imo de ou sai, wo fagogo, wo gogo gesagesa, ou lohea, ou tina eu, ou tautau lai, ou tinatina lai, ye hiamo yai wo miamia. Yaubada yo fanuhau. Na yo fanuha idoge u kawa wananaha Yesu gana yai, be ou u fafuyo hidana. Yesu yo fanuha idoge u sunuma yei na abe i saguhiu be ti fababatisou. Wananaha Yesu wo kawa wananaha yei teme ia wasawasa, Yaubada natu eseesegana? Wananaha wo kawa wananaha teme ou tau heaya na yo fanuha idoge Yaubada i faheayau? Wananaha wo kawa wananaha teme Yesu satauro yai yo mate be eu heaheaya yo abi afulei? Yena Yesu gana yai wo kawa wananaha na aisana yo ginauli ou eu, ou teme ekalesia. Yaubada masawa Diabolo ena laulau heaheayadi yai yo abi afuleu, na yo toleu Yaubada ena dobo namanamalina yai. Yaubada masawa eu laulau heaheayadi, na wadubodi wo laulauedi, teme yo abi afuledi na laulau guyaguyaedi yo feneu abe u laulauedi. Yena ou ekalesia, Yaubada masawa eu heaheaya yo pulo gigilidi. Paana Yesu aisana yo ginauli teme ou eu. Yaubada yo sibai teme ou hidana wananahana, na ate ana wayunu. Yena ou Yaubada hidana na baisa Yesu ena tau paisowa, ou idoge Yesu aisana yo faatau teme ou moa abi yei. Yena ou ekalesia, lafudada abe yohola i lau gau yai. Iyamo Yaubada teme ia tau nuatalu, na yo kawa, ena eu heaheaya u pulo afulei, ia abe i pulo gigilidi. Ia abe kadidili i feneu be heaheaya u hialai. Yaubada yo fapulou teme idoge u tapwalolo, idoge ena pulo u hiawi, na u taba ohuwei ma fahaidau tau ekalesia nidudi. Na lawa hesolodi u fapulodi aisana yo ginauli eu. Ginauli te mahudoidi so saguhiu idoge u wale efa guyaguya ena u. Dede paana, Yesu ena fuyoma. Abe begana moho bolima 2000. Lawa tauna na tauna bwatano yo fakwawiwilo teme Yesu, Yaubada natuna wasana so ataatahi. Dubu yo tubu be yo saesae. Yesu yo pulo fasunuma abe i fuyoma bwatano ena huya geheyai. Yo hola ate i fuyoma na ena pulo fasunuma yo ota. Nai te saosao Yesu idoge i fuyoma teme. Yaubada yo fanuhada idoge edana yai tamia. Miamia tabuna na iteite faguya ena. Yo fanuha hinage lawa heselodi ena meagai guyaguya ena wasana idoge tafapulodi. Huyana Yesu bwatano yai yo miamia, yo kawa tau fagedu wata igu, Yaubada ena galewa meagai na wasana abe tiwasawasa yei. Ilau lawa hiamo hiamo bwatano yai te, na aboga gehegehena abe ilauma. Lawa pwaludi mahudoina, yo hola ate Yesu wasana tiatahi yei, aga yo fuyo sae galewa. Yesu tau ekalesia yo fapulodi idoge wasa guyaguya ena tiwasawasa yei, lawa ate begana tau atahi ena gadi yai. Yo kawa, au lau be lawa pwaludi mahudoidi au abidi, be tifagedu wata. Na uma anihodi sogou, abe lau uma lahaina. Yesu hinage yo kawa, tau fayali lawana ate i sae wananaha aboga ana taniwaga. Doha hinage bwatano dudulaina tau towolo idi, sowa yo oegu. Abe ti eli dudui miu na ti tohai miu paana yau u. Bwatano yai te abe au abi matemate. Au nua kadidili, paana Satani ye bwaitawatawai. Ia bwatano te yo tanitaniwagai. Ena umia tahitahi masunu mau yau gagu yai, ilawe gehegehenayai, aboga Yaubada abe ifa yawasiu. Yesu tau fageduwataina dedede yo fapulodi, na yo pulo faamagai abe aisana itubu lawa gadiai ena bwatano ena huyagehe. Yo kawa, lohea tuma guyaguya ena yo umahi ena umayai. Na yo lau be yo enoeno, na wai unu yo laoma be hawahawa tumana yo uma lawei esegahi, witi umanayai, na yo lau afule. Huyana umaumadi sokapokiali, loheana ena taufayali lawana yo kawa, Taniwaga, tuma guyaguya ena wo umahi umayai. Na hidohana be hawahawa namehee luhanayai? Ana taniwaga ena laubayada yo pulo fafuyo. Nuana wai unu yo laoma be yo umahidi. Taufayali lawadi adi tanuwaga ena bui sofenei. Abe gonowana hawahawadi tasulu afuleaidi? Adi taniwaga yo kawa, Geeha, ena au ginauli teidoha, abe witi niduna au sulu afuleidi hinage. Au saosao be lau uma lahaina. Aboga hawahawadi au tano gogoidi pwalu yai be abe gabuna. Na witi au ledima egu sanala yai. Tau fageduwataina ate tinua tuhu sawali dedede ne anihona aisana. Be so laubayada Yesu ganayai idoge ipulo faamagai gadiai. Yesu yo kawa, loheana sai tumana guyaguya ena yo umahi teme ia ana Yaubada natuna. Uma ia ana bwatano, na tuma guyaguya ena ia ana Yaubada ena meagai saesaena lawadi. Hawahawa anihona teme lawa sai ia tauheaya enaa. Wai ununa sai hawahawana tumana yo umahi teme ia ana diabolo. Lau uma anihona teme bwatano ena huyagehe. Na tau lau umadi teme ia ana Yaubada ena anelu. Ena bwatano ena huyagehe, diabolo ena lawa mahudoina abe anelu ti tano gogoi be oyagi alaalanayai ti fapeilawedi be moadi ti kapukapu hafitidi muya lailainayai. Aboga tau dudulai mahudoina abe timala doha sinali Yaubada tamadi ena aba mia saesaenayai. Yesu hinage yo kawa, abe yohola ibate bwatano ena huyagehe na abe ifuyoma. Eseesegana doha huyana yo fuyosae galewa. Ne'e abe moapi hudohudoina abe ilaoma yadayada hewadiai. Ena Yesu yo fuyoma teme tau kawawananaha mahudoina so mate abe ti towolo fuyo mateai, na tifai sawali yei galewayai. Aboga tau ite sawali mahudoina yawayawasidi abe ti abi iti sae galewayai mafahaidadi heselodi tau mwaito fuyo mateai. Abe mahudoidi nehee Yesu mahidadi. Gedunayai abe Yesu maena lawa timia daumwali guyaguya ena luhanayai na lauma gogo esegayai. Be ate sigana. Yesu yo pulo fasunuma teme, lawa mahudoina sai yo kawawananahayei, abe paa kokuna namanamalina ifenei. Mahidadi Yaubada abe timia na titaniwaga, mia daumwali saesaenayai, be ate sigana. Ia moho lawa mahudoina ate sai Yesu ikawawananahayei, abe Yaubada ifalau fatala. Abe ipei lawedi oyagi alaalana meagainayai, ne'ehe abe titilotilo na moadi tiai kapu hafitinidi gahe luhanayai, be ate ana siga. Oyagi alaalana ate hohohona abe igabu eseesegahidi, na mwatamwata abe tiaiainidi, be ate sigana. Ena Yesu ifuyoma, Satani na ena meagai lailaina abe ifatatagwaligwali fahudoi. Satani mafahaidana ena lawa mahudoina sai yohineli be yolauwatai na aga Yaubada moa abina teme abe ifapei luhuedi oyagi alaala gwalinayai. Ne'ehe abe tiala be ate sigana. Paana Adama yo Ewa Yaubada sokawayagalayei be heyaheyaya soleyama bwatanoyai, Yaubada yopulo faheaya na yonuanuatuhu be yofatatagwaligwali. Ia moho lahai esega abe Yaubada galewa yo bwatano fwaufwaudi ifatubudi. Na ne'e teme abe iguyau wananaha. Yesu maena lawa abe bwatano fwaufwaunayai timia. Na ginauli mahudoina yotubu abe mahudoina itaniwagai be ate sigana. Abe matasulu mahudoina isau afulei. Na nehe'e ibate gabala, nuaheaya, tilo, laulauheayana, muya yo mate. Yesu abe ena meagai itanuagai, mia daumwali na nua esegayai, na abe mafahaidana ena lawa be ate sigana.